Otra cuestión, antes también de que leamos los versículos que el Señor ha puesto en mi corazón, desde hace 2 semanas que el Señor Jesucristo puso en mi corazón estos versículos, hay unas palabras que son verdaderas, kermanotak, que oy julem talel algunas palabras que ta xtun ku'untik ta jteklejaltik, kermanotak. En primer lugar, vamos a tratar, jpastik tratar, kermanotak, de poner mucha importancia en venir a la iglesia, de que tsotsuk sk'oplal ta xka'aytik ta xijtalotik ta iglesia, kermanotak. Amén. Oy jak'bat jun hermano: Mi oy xak'ot ta iglesia, xute. Ta xik'ot nomtataj, xi. K'u cha'al nomtataj chak'ot ne, mi yu'un nomtataj ta xcholik sk'op totik te ta iglesia eke, x'ute yalbat. Mojo, mi stekel domingo te oy, xi. Kermanotak, vamos a tratar de que todos los domingos talkutikuk me ta iglesia, kermanotak. Amén. K'usi chtal jpastik li ta iglesia, tenemos que regresar a ese enfoque, kermanotak. K'usi chtal jpastik li ta iglesia k'alal ta xijtalotik, kermanotak. Chtal jnuptik kajkoltavanejtik, chtal jmuyobtatik kajkoltavanejtik. Venimos a hacer fiesta, kermanotak. Li buch'u icham ta cruz, icha'kuxij ta jtojolaltike, kermanotak. Amén. Jesucristo la smilik en la cruz del Calvario. Jok'ij ta cruz jun día viernes. Toj tsots ta pasel k'in, kermanotak, melik k'alal oy buch'u ta xcham una persona. Toj tsots ta pasel k'in, kermanotak, melik k'alal oy tuts'ul junuk animae, kermanotak. Toj tsots ta pasel k'in. Pero mi xana'ik k'u cha'al ta jpastik k'in vo'otik el día domingo, kermanotak. Porque Jesucristo icha'kuxij, ti Dios laj smilik xa oxe ikuxul, jech oxal ja' ta jpasbetik sk'inal li vo'otike, kermanotak. He escuchado en varias ocasiones nuestra hermana María sna' stas ocupar como ejemplo acerca ti ajvaliletike, de que mi oy xa buch'u ali tal junuk ti ajvalil o alguna persona importante. Tsots xa ta jmajbetik jk'obtik ta jyalel, kermanotak. Y ma'uk no'ox ox moj ta jt'ax jk'obtik, sino que xijvechijotik oxa, xij'avanotik oxa yu'un, hasta oy buch'u xal xka' j'amteletike, xkuch' oxa jkokatik yu'un, xi xalike. ¿Eh? Porque estamos haciendo fiesta, estamos dando júbilo ta xkavtatik, kermanotak. Pero como que oy xa buy ta xch'ay ko'ntontik ese objetivo que ja' ta xtal jpastik li ta xijtalotik ta iglesia, kermanotak. Estaban congregados en el día del Pentecostés, xivi ta xal ta Hechos 2, kermanotak. La iglesia primitiva, la primera iglesia, tsobolik ta jun na en el día del Pentecostés. El día del Pentecostés fue el primer día de la semana, primer día de la semana, un día domingo. Jech oxal, kermanotak, Pentecostés somos nosotros, kermanotak. Amén. Y Pentecostés significa, Pentecostés ja' xal, fiesta de júbilo. K'in ta sventa muyobajel, kermanotak. Ma'uk k'in sventa at o'nton, mis amados hermanos. Amén. Así es que li vo'ot k'alal chatal ta iglesia, chapal me avo'nton ta xatal ta k'in ta sventa sk'inal te Dios icha'kuxijem, tal jpasbetik sk'inal, kermanotak. Ma'uk tal jk'eltik k'in, tal jpasbetik sk'inal a Jesucristo resucitado. Amén. No a un Cristo muerto. Ma'uk Cristo jok'ol ta cruz. Ma'uk Cristo oy skoronail xch'ixal. Sí, Jesucristo jech i'ech', la sjok'anik ta cruz, laj ya'bik corona ch'ix ta sjol, pero mu jechuk komuk, icha'kuxij, kermanotak. Jech oxal estamos muy gozosos por eso, porque con esa victoria ali k'u yelan kuch yu'un li Jesucristo, kermanotak, nosotros también somos más que vencedores, kermanotak. Amén. Ali pukuje, kermanotak, ta me xtal stik' sba. Ta me xtal li ta iglesia eke, kermanotak. Ta me xjul talel ma' li ta iglesia eke. Ta xtal spas sba manifestar de diferentes maneras, kermanotak, como que ta xtal xchi'not ya'i ta lo'il o ta xtal stik'bot ya'i ta avo'nton, ja' ba xa yorail ta xlik aval akuento también, kermanotak. Ja' ba xa ta xlik aval avayich o no sé, cualquier cosa que k'usi yelan ta xjul spojbot anopben, ta sventa mu xava'i ech'el la palabra de Dios, kermanotak, porque la palabra de Dios es como una semilla que ta xbaj ta avo'nton, que ti mi ts'unij ta avo'ntone ta sjel li akuxlejale, kermanotak. Mu xkiltik, pero ta sjel ali akuxlejale, kermanotak. Laj yalbikun una historia, un testimonio apenas reciente, kermanotak, ach' to li testimonioe. De una mujer endemoniada. Oy jun ants endemoniada, stik'oj sba pukuj ta stojolal. K'alal stik'oj sba li pukuj ta stojolale, kermanotak, k'alal mu xa xu' yu'un li pukuje, k'alal como que laj yal xa komel: Cha' lek cha', mu xa xu' ku'un, ta xibat k'al, xi laj yal komel. Porque laj spasbik oración y ayuno, kermanotak, y libre kom ti antse. Laj yal to komel. K'usi laj xchanubtasotik to komel ti jch'unolajelotike, kermanotak, mi xu' jech kaltik xava'ik tan taje. Ali ta iglesia chkale, xi, jbelvan jech jbelvan mechuk ti k'usi ta xkal también ti k'usi yalbikune, tal vez joybikun jbel cha'beluk. Pero el mensaje principal es esto. Ali ta iglesia chkale ja' me toj k'un ta ilbajinel ta jyalel. Ali buch'u naka señail ta smaj yuni k'obe. Ali buch'u naka vayel ta xk'ot ta iglesia, xivi la ti laj yal ti pukuje, kermanotak. Mu jna' jayib li'oxuk taje. Aleluya. Ali pukuje alak' laj sba ta xil li buch'u k'un ta smaj yuni k'ob, ta x'och yuni vayele. Pero ja'uk la li buch'u tsots ta xal amén, tsots ta xal aleluya, y tsots ta smaj sk'obe, kermanotak, solel la ko'laj muk'ul tsitsel ta xich' ta spat ta xa'i me pukuje, kermanotak. Mu jna' jayib chamuyom ta Dios por esas palabras, mis amados hermanos. ¡Y a su nombre! ¡Y a su nombre! Jayib xu' chavalik jun amén. Pero jun amén fuerte. ¡Más fuerte! ¡Y a su nombre! ¿Quién vive? ¿Quién vive? ¡Un grito de júbilo! ¡Cristo vive! ¡Cristo vive! ¡Cristo vive! ¡Aleluya! Ma'uk me vayel chatal ta iglesia cha'e, kermanotak. Smuyobtael me sbi Kajvaltik. Amén. Ta xmak jchikin ta xka'i ta xibat ta iglesia, mi xachie, mejor jeche' me chatal. Jeche' tsmakbikun jchikin ma' li chibat ta iglesia, mi xachie, ma'uk me aiglesia li'o me, kermanotak. Oy me mu sna' smaj sk'obik le'vi ta jote. ¡Aleluya! ¡Gloria a Dios! ¡Aleluya! ¡Gloria a Dios! Pero ti mi vo'ot chak'an xnichimaj yo'nton avu'un li Diose, kermanotak, mi chak'an xkuxet avo'nton yu'un li Diose, entrega tu corazón a él. Muyobajan ta sventa li Kajvaltike, kermanotak. ¡Aleluya! Gloria a Dios, aleluya. Ahora sí vamos a ir a la palabra de Dios, kermanotak. Libro de San Lucas, capítulo 8, versículos 43 y 44. Libro de San Lucas, capítulo 8, versículos 43 y 44. Ti mi laj atae, con un amén, pero bien fuerte, xavechij ta avakan. Aleluya. Tenemos que contagiarnos de alegría. Tenemos que ta jchantik tsots ta xij-avanotik para el Señor, mis amados hermanos. Estamos en la fiesta de Jehová, estamos en la fiesta del Pentecostés, mis amados hermanos. Fiesta de júbilo, fiesta de alegría para el Señor. Dice la palabra de Dios, libro de San Lucas, capítulo 8, versículos 43 y 44, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Pero una mujer que padecía de flujo de sangre desde hacía 12 años y que había gastado en médicos todo cuanto tenía, y porque ninguno había podido ser curada, se le acercó por detrás y tocó el borde de su manto, y al instante se detuvo el flujo de su sangre. Oramos, hermanos. Maravilloso Jesús. Precioso Señor, en esta preciosa hora, desciende con tu presencia, desciende con tu poder. Oh, Señor, oh, Señor, desciende hoy. Háblame, Señor. Chi'inun ta lo'il ta ko'nton, Kajval ku'un. Abre los cielos, abre los cielos. Vu'un ta jam talel ko'nton y ta jam talel jnopben en esta hora. Yo quiero que tú abras los cielos y que descienda la lluvia y que empiece a descender la lluvia. Maravilloso y precioso Jesús. Te alabo y te bendigo a ti, Jesús. Te alabo y te bendigo a ti, Jesús. Te amamos y te bendecimos a ti, Jesús. Y tu pueblo con una sola voz te dice a ti, Jesús. Amén, Jesús. Amén. Amén. Así es que laj ka'itik, kermanotak. Vo'ot me chanop buch'u alak' sba yo'nton chakomtsanbe, kermanotak. Mi ja' alak' sba yo'nton chakomtsanbe ti pukuje, ana'oj xa me k'usi chapas. Pero ti mi ja' alak' sba chak'an chakomtsanbe yo'nton ti Kajvaltike, ana'oj me k'usi sk'an ta jpastik xtok, hermanotak. Vine a adorar a Dios. Yutsilal li Dios, kermanotak, li' vi oy ta jtojolaltike. Vine a adorar su nombre. Vine a adorar a Dios. Siente su presencia. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a su nombre. Sta-o muyobtabil sbi li Dios ku'untike, kermanotak. Sta-o. Vo'ne osil, kermanotak, Jesukristo yakel ch'el ta xanavel. Te oy ta jun sinagoga, ta jun iglesia, ta jun casa de reunión, ta jun tzoblebal. Te oy ta xanav ch'el li Jesuse. Pero Jesús se volvió muy, muy famoso, muy afamado, muy vinaj sk'oplal li Jesús rápidamente en todos los pueblos. 3 años estuvo trabajando, poquito más de 1000 días solamente. Amtej abiertamente en el ministerio de los cielos, en el reino de los cielos, ti li'vi ta banomile. Pero k'ot ta pasel en esa ocasión que tevi oy con jun vinik ti ja' sbi Jairo, k'ucha' laj kaltik xa, tal k'anvanuk vokol, ta xlaj xa ti jtzebe, solel junjun ti k'un tzebe, jal xa yipajel, slajchebal xa ja'vil yipajel, xi ute. Batik cha'e, xi ti Jesuse, xvoletik ch'el. Stzintzin sba ch'el ti gente, porque na'ojtik también que vo'ne osil ch'abal carro, ch'abal taxi, ch'abal mototaxi, no hay. Ta yok ta xanavik, stzintzin sbaik ch'el ti gente, puro bik'it be ti beetike, puro k'oxik ti be vo'ne. Ja' no' sventa ta xanav gente. Tal vez ta venta ta xanav carreta. Y te oy skaklajan ch'el ti gente. Pero mientras Jesús iba, k'alal Jesús yakel ta xbate, oy jun ants también tevi oy imakvan ta be. Ti antse slajchebal xa la ja'vil ip ta chamel ek. Ip ta chamel con flujo de sangre, xivi ta xal li sk'op Totike. Oy o la ya'lel durante 12 años. Abol sba ti antse, laj xa la slajes ti stak'in ta sventa ti doktoretike, ch'abal buch'u xpoxtaj yu'un. Mu'yuk buch'u poxtajem o yu'un ti antse. K'usi la spas ti antse, la la skakan sba ochel ta sk'al ti genteetike, epal gente stzintzin sba ch'el ti Jesuse, xvolet ch'el yajval. Pero la skakan sba ochel, ba la spikbe sti'il sk'u' ti Jesuse. La snop ta yo'nton, la xch'un ta yo'nton. Ati jtabe ta pikbel sti'il sk'u' li Jesuse, ta xikol me ti jechuke, xivi laj yal ti antse. La xch'un ta yo'nton. K'alal la xch'un ta yo'ntone, ma'uk to yu'un laj yal, ati xisk'oponbun Diose, ati xisnutsbun lok'el ti jchamele, ma'uk xi laj yal ti antse, ati naka jtabe ta pikbel jutukuk sti'il sk'u'e, ta xikol, xivi laj yal. La skakan sba ochel, och ch'el ti antse, la stabe ta pikel sk'u' ti Jesuse, y dice la palabra de Dios: Y al instante se detuvo su flujo de sangre. Ta yorail no'ox la, toj makel k'ot ti svokol ti antse. De manera inmediata kolem ik'ot ali antse, kermanotak. Poxtajem ik'ot. K'usi ik'ot ta pasel teye, kermanotak, que el poder de Dios lok' talel ta stojolal ti Jesús, jelav ta xkuxlejal ti antse y poxtaj ti ants teye, kermanotak. Un precioso milagro que el Señor laj spas, mis amados hermanos. En el versículo 45: Y Jesús dijo, xi la itak'av ti Jesuse, ¿quién me ha tocado? ¿Buch'u la spikun?, xivi laj yal ti Jesuse. ¿Buch'u la spikun, buch'u la spikun? Te ipaj ti Jesús, laj kaltik avik, yakel ta xanav ch'el ta xbat ta sna Jairo. Ba skolta ti jun tze'm ip ta chamel de 12 años, pero en el camino pikvan ti jun antse y kol ti ants teye. K'al pikel li Jesuse, laj yal: ¿Buch'u la spikun, buch'u la spikun?, xivi laj yal ti Jesuse. Y mu ilaj yalik te, muk'unkutik, xivi laj yalik. Y Pedro, que te la oy xchi'ukik ch'ele, xivi ta xal ta versículo 45: Maestro, la multitud te aprieta, te oprime y dices: ¿Quién me ha tocado? Ay, maestro, xi li Pedroe. Maestro, mu jna' mi xavil. Chanom ta sba no'ox yaloj ti Pedroe. Ali gente k'elavil, spitz'oxuk, xa kaklajan cha xanav yu'unik. Mu'yuk ti lek atuk cha xanave, maestro. Snitlajan avajval ta atojolal. Cha jak' to no'ox tok, buch'u la spikun, xachi. Jamo la asate, maestro, xi laj yal ti Pedroe. Pero Jesús itak'av tey. Pero Jesús dijo: Alguien me ha tocado, pero oy buch'u la spikun. Especial ti buch'u la spikune, xi laj yal ti Jesuse. Escuchen k'usi laj yal Jesús teye. Porque yo he conocido que ha salido poder de mí. Yu'un laj ka'i lok' poder ta jtojolal, xivi li sk'op Totike, kermanotak. Poder ha salido de mí. Jesuse laj ya'i la lok' poder ti k'alal la spikvan ti antse, kermanotak. Lok' poder. Ja' te o laj yal: ¿Buch'u taje, buch'u taje?, xi laj yal li Jesuse. ¿Buch'u la spikun?, xjoyibaj xa. Ta versículo 47: Entonces cuando la mujer vio que no había quedado oculta, k'alal ti antse laj yil sba ti mu'yuk nak'al kom ti k'usi la spase, porque stuk la snop y stuk la skakan sba ochel. Mu'yuk buch'u sna'oj ti ba spikbe sk'u' li Jesuse. Pe k'alal la spikbe sk'u' li Jesuse la snak' sba ti yaloje. Pero laj yal li sk'op Totik, k'alal laj yil sba ti ants mu'yuk nak'al kome, vino temblando, xniknun la ital un, y postrándose a sus pies le declaró delante de todo el pueblo por qué causa le había tocado y cómo al instante le fue sanada. Lik la jamuk ye un, xniknun la tal ta xi'el, tal skejan sba ta stojolal ti Jesuse. Y la laj yalbe k'usi ti k'ot ta pasele, k'usi ti la spase y k'u yelan ti kolem ikom ta yorail no'oxe, kermanotak. Y él le dijo, xi la itak'av ti Jesuse: Hija, tse'em ku'un, tu fe te ha salvado. Ve en paz. Ti xch'unel avo'ntone laj skoltaot. Siketuk batel avo'nton, x'ute la yu'un Jesús ti antse, kermanotak. Gloria a Dios. Esta es una bonita historia, kermanotak. Me gusta esta historia por varias razones. Oy enseñanza toj alak' sba te oy k'ejel ta sventa jkuxlejaltik li vo'otike, kermanotak. Ahí habla de poder, habla de fe. Poder y fe, chib palabra tey ti importante ta jk'an ta xkich' ch'el ta ko'ntontik ti vi k'ak'ale, kermanotak. En primer lugar, kiltik xkuxlejal ti jun antse. Ti jun antse abol sba ta chamel. Ti jun antse ip ta chamel. Pero laj ya'i que chjelav tey Jesús. Laj yal: Ati jtabe ta pikbel sk'u' li Jesuse, ta xikol me ti vu'une. La xch'un ta yo'nton que ta xkol. Ma'uk laj yal: Ati skajanbun sk'ob li Jesuse, ta xikol li vu'une, mu'yuk xi laj yal. Ati sk'oponbun Jehová Dios ti Jesuse, ta xikol, mu'yuk xi laj yal. Naka laj sta ta nopel: Ati jtabe ta pikbel sk'u' li Jesuse, ta xikol me li vu'une, xi bi laj yal, kermanotak. Pero xana' ti va'i laj yale, la xch'un lek ta yo'nton, lo creyó con fe. La spas activar la fe. K'alal la xch'un lek ta yo'ntone, kermanotak, k'alal xchotol xa lek ta yo'ntone, kermanotak, k'alal la stabe ta pikbel sk'u' li Jesús ne, ¡vum! Jelav tal el poder de Jesús hacia la mujer. Jelav talel ese poder y ese poder poxtavan un, kermanotak. Amén. Ese poder poxtavan un. Eso es lo que pasa con Jesús, kermanotak. Li gente xkaklajan ch'el ta stojolal li Jesuse, xpak'lajan ch'el, ta stsinlajan ch'el me Jesús yu'un eke, mu xak'ik lek xanavuk. Oy no'ox ya'yejik. Oy no'ox slo'ilik: Es que xi yelan jvokole, es que xi yelan li' bie, es que xa to s'elan li' bie. Es que xi bi s'elane, mu jna' k'usi ora chba jula'an un chkale, chba k'oponbun jtotike. Tal ti Jairo eke: Ta xcham xa ti jtsebe, ba k'oponbun Kajvaltik, xute, y yik'ik ch'el ti Jesuse. Si se acuerdan también, kermanotak, oy jun centurión descrito en Mateo 8, kermanotak. Laj yal ti centurione: Jesús, chcham xa ti siervae. Alo ch'el ti mantale, ta xkol. El centurión también la xch'un que con que Jesús laj yal palabra a distancia, nom to oy. Kolem ti atsebe, xi laj yal ti Jesuse. El centurión la xch'un, kol ti tseb también, kermanotak. La fe la spas activar el poder, kermanotak. Amén. Fue lo que pasó con esta mujer. Te oy ti Jesuse, tsmakik ta be, ta snitolanik: La' xa k'oponbun jtotik li' eke, la' xa li' eke, li' xa ta li' eke. Xnitlajan yajval yu'unik. Pero esta mujer calladita, ts'ijil ti antse. Ts'ijil xkaklajan ch'el. K'alal noj ti gente, jnopben ta jol vu'une, ti antse mu van xak'ik jelavuk, koman jutuk xie. Nomajan. 12 años ip ta chamel. Ti chamel staoje, ma'uk yu'un mu xkiltik, ma'uk yu'un mu jtatik ta na'el. A ti antse abol sba. K'u yelan ti antse 12 años ti oy o xchojchun o ya'lel. Es como si tuviera una herida constante en su vida. K'unibem ti jnopbene. Ch'abal xa van lek yu'un ch'ich'el, sak xa van ti sbek'tale, k'unibem van ti sbek'tale. Y te oy xkaklajan ch'ele: Nomajan, te no'ox koman, mu xanopaj talel, x'ute van ti antse. Pero tenía algo en su corazón. Oy jun sfe ta yo'nton. Ati jtabe ta pikbel sk'u' li Jesuse, ta xikol, xi li yo'ntone. Mu'yuk la xchikinta li k'usi albate. Mu'yuk la xchikinta li pajtsanele, sino que firme en su fe. Jun ti yo'ntone, la skakan sba ochel, jelav ch'el, jelav ch'el, stsin sba ch'el, stsin sba ch'el, stsin sba jelavel ta jot, hasta que la stabe ta pikbel sk'u' li Jesuse. K'alal la stabe ta pikbel sk'u' ti Jesuse, inmediatamente salió poder de Jesús. Lok' tal el poder ta stojolal Jesús. Y esta mujer quedó completamente sana, kermanotak. Kolem ikom. Poxtajem ikom. Pero tuvo que nacer de su corazón. Vok' talel ta yo'nton, kermanotak, ti k'u yelan ta sta ta na'el a li Jesuse, kermanotak. Hace 2 semanas lijlo'ilajotik acerca de la historia de un personaje muy importante de la Biblia. Mu jna' jayib la'ayik hace 2 semanas, kermanotak. ¿Podrían levantar la mano? ¿Alguien sabe de lo que hablamos hace 2 semanas, kermanotak? ¿Alguien sabe de qué hombre estuvimos hablando, kermanotak? De Pablo estuvimos hablando, de Saulo, de Pablo, de su encuentro con el Señor. ¿Alguien sabe, mi xana'ik bu jotukal ti banomil laj sta ta luchel li Kajvaltike, kermanotak? ¿Camino a dónde iba? Iba camino a Damasco. Ta sbelal Damasco bat ti Pabloe. Ja' tey la xluch ti Kajvaltik Jesucristoe, kermanotak. Se encontró personalmente con Jesús. La xchi'in ta lo'il personal ti Kajvaltike. ¿Mi xana'ik to k'usi albat ti Pabloe, kermanotak? Saulo, ¿por qué me persigues?, x'ute. Saulo, ¿k'u cha'al chanutsune?, x'ute ti Pabloe. Eso fue lo que vimos hace 2 semanas. Ahora, ahorita estamos viendo la historia o el testimonio de la mujer con flujo de sangre, que oy enseñanza ta sventa jkuxlejaltik te yu'un también xtok un, kermanotak. Esta mujer la stabe ta pikbel sk'u' li Jesuse. Tuvo un encuentro sobrenatural con Dios, laj sta personalmente li Diose, kermanotak. Ese es el encuentro sobrenatural que sk'an ta jnutstik li vo'otik ek ne, kermanotak. Amén. Oy hermanos, ke oy ipik ta chamel en casa, oy ipik ta vokolal ta snaik, kermanotak. Mi xana' k'usi oy xalik xka'ik li hermanoetike, kermanotak? K'alal tzotz xa ip ta chamel, mu xa xanave, kermanotak. Ti k'otikun ta iglesiae, ta muyubajel no'ox ta xikol me ti vu'une, oy xi ta xal, kermanotak. Y mi xana'ik, ta muyubajel ta xkol. Porque jech ta xch'un ta yo'nton que a través de tocar el borde de su manto, naka ta spikbe sti'il sk'u' li Jesuse, ta xijkolotik, kermanotak. De eso se trata la fe, kermanotak. Xch'unel li ko'ntontike. Ti mi vu'otik laj jch'untik ta sjunulal ko'ntontike, kermanotak, todo lo podemos en Cristo, ta xu' ku'untik ta sventa li Kristoe, kermanotak. Pero mi mu'yuk ta jchotan lek li ko'ntontik, mu'yuk ta xch'un yu'un li ko'ntontike, kermanotak, mu'yuk me ta xk'ot ku'untik lek ta pasel yutzilal ali Diose. Mis amados hermanos, vamos a buscar nuestro encuentro personal con Dios. Si tan solo tocar el borde de tu manto. Hay un canto que lo canta así nuestro hermano Juan Carlos Alvarado. Si tan solo pudiera tocar sus pies. Si tan solo pudiera tocar su manto, libre sería, libre seré. Ti jtabuk ta pikbel sti'il sk'u'e. Jtabuk ta pikbel ali yakane. Kolem chikom, poxtajem chikom. Necesito solamente tocar el borde de tu manto. Wow. Si tan solo tuvieras fe como el grano de mostaza. Ti naka'uk muk'ibuk jutukuk más li xch'unel ko'ntontik jech k'ucha'al smuk'ul sbek' li mostazae, kermanotak, muchas cosas podemos hacer. Podemos liberar la fe. Xu' ta jpastik liberar la fe. Xu' ta jpastik liberar el poder del Señor, kermanotak, y cosas sobrenaturales van a pasar en nosotros, mis amados hermanos. Así como aquella mujer, quizá el manto del Señor, kermanotak, el manto de Jesús ta xjul talel ta jtojolaltik, kermanotak, y seguramente aquí en la iglesia, kermanotak, livi oy yutzilal li Dios xu' ta jtatik ta pikele, kermanotak. K'alal chijtalotik ta iglesia, kermanotak, livi oy ta jtojolaltik yutzilal li Dios, sventa ta jpikbetik sti'il sk'u'e, kermanotak, y nosotros ser completamente libres, completamente sanados, kermanotak. El día de hoy quiero que tengamos un encuentro personal con Dios. El día de hoy quiero que, si tú anhelas tocar el borde del manto del Señor, lo puedas tocar. Pero solamente ti buch'u ta sk'an ta yo'nton ta spikbe ti sk'u'e, porque ti yajchank'optak li Kajvaltike, kermanotak, yo creo que mi smeyojik ch'el li Jesuse, smeyojik ch'el ti Jesús, yakel ta xik'ik ch'el ta sna ti Jairoe. Pero mu'yuk ilok' talel poder de Jesús hacia los apóstoles. Buy laj ya'i lok' talel poder ti Jesuse, k'al pikbat sti'il sk'u'e, laj ya'i lok' ch'el ti podere. Ma'uk ti buch'u meyvanem ch'ele, ma'uk ti buch'u chmakvan ta bee, ma'uk ti buch'u stzilajane. K'alal chijtalotik ta iglesia, kermanotak, ta ko'ntontik me ta sk'an chapal ta xtal li ko'ntontik ta xtal kich'betik ch'el syu'el li Diose, kermanotak. A ver, mi xiyak'bun talel syu'el ti Diose, mi xijchi'otike, kermanotak, oy me mu'yuk ta jtatik ch'el, kermanotak. Pero ti mi vo'ot chavale, yo quiero, yo quiero la presencia de Dios, mi xachi. Ta jk'anbe ka'i yutzilal li Dios, mi xachi. Y el Señor viene personalmente dispuesto ta sventa. Ya'lel xa nopol ta xjelav tay ta atojolal también, kermanotak, para que vo'ot xu' chapikbe sti'ilal sk'u' li Kajvaltike, kermanotak, y tú seas completamente sanado, salvado, liberado. Tal vez oy avich'oj talel carga, tal vez oy avich'oj talel alguna dificultad, tal vez tú traes alguna preocupación en tu corazón que necesita ser sanado. El Señor te puede sanar. Ali Kajvaltike xu' ta xa skoltaot, xu' ta xa spoxtaot, mi amado hermano. Pero tenemos que buscar ese encuentro personal con Dios, mis amados hermanos. Amén. Y con la presencia de Dios, cosas grandes y maravillosas ta xk'ot ta pasel. Ali pukuje no tiene cabida. Ali pukuje no tiene lugar, no tiene parte, no tiene herencia dentro del poder y de la presencia de Dios, kermanotak. Porque solamente los valientes arrebatan el reino de los cielos. Ja' no'ox los valientes ta xu'ninbik yutzilal li Diose, ti buch'u ta sjunul yo'nton ta xch'un li Dios ke xu' yu'un ta spas yabtel ta jtojolaltike, kermanotak. Xu' yu'un ta xiskoltaotik, mis amados hermanos. Quiero que te pongas de pie en esta tarde, mi amado hermano. Dice la Biblia que hasta lo último ella había intentado. Aleluya. Y no le iba bien, le iba peor. Si tan solo tocar el borde de tu manto. Pero esa vez ella escuchó que el maestro pasaba por la ciudad. Sí, Señor. Que Jesús pasaba por su ciudad. Oh, querido hermano, Jesús está pasando tu ciudad este momento. Mi amado hermano, en esta tarde va a ser una tarde especial, kermanotak. Amén. Me gustaría que empieces a cerrar tus ojos, empieces a pensar en el Señor. Muts'u jasat likeluk, lik nopo en el Señor. Te bi oy, ta xjelab nopol ta atojolal. Nopol ta xjelab. Xtixet xchi'uk sk'u', xchi'uk spok'. Que si tú quieres lo puedes tocarlo. Ti mi vo'ot oy ta avo'nton chak'an chapikbe sti'il sk'u' li Jesuse, lo puedes tocar. Te puede llevar ese pesar del corazón. Xu' chayich' boch'el ali k'usi oy ol ta xava'i akuchoj ta avo'ntone. No te pide nada, mu'yuk k'usi chask'anbot. No te pide una ofrenda el día de hoy. No es necesario que presentes una ofrenda. Solamente es necesario que actives tu fe, que tú creas. El maestro está aquí. El maestro li' bi oye. El maestro está pasando por aquí. ¿Qué necesitas? ¿K'usi chak'an? ¿Chatabe ta pikbel ya'luk sk'u' li Kajvaltik? ¿Quieres tocar el borde de su manto? Lo puedes tocar. ¿Quieres tocar sus pies? ¿Chak'an chapikbe yakan? También lo puedes hacer. ¿Quieres derramar perfume en los pies del maestro? Lo puedes hacer. La dulce presencia está descendiendo, está descendiendo. Todo aquel que en él crea. Stekel ti buch'u ta xch'une, stekel ti buch'u ta sk'an ta spikbe sti'il sk'u' li Jesuse, li' bi oye. Pero también stekel ti buch'u mu'yuk ta sk'ane, no hay problema. Pero este es el momento como para dejar tus cargas, como que ja' yorail. Si tú traes una carga, si tú sientes un pesar, mi oy k'usi ol akuchojtal chava'i ti vo'ote, puedes acercarte al Señor. Xu' chanopaj ta stojolal li Kajvaltike, xu' chanopaj en su presencia y acercar y con tus manos levantadas dile: quiero tocar el borde de tu manto. Quiero tocar el borde de tu manto. Quiero tocar el borde de tu manto. Yo solamente soy un necesitado de tu presencia. Quiero tocar el borde de tu manto. ¿Hay imposible para Dios? No hay nada imposible. No hay nada imposible para el Señor. No hay nada imposible para el Señor. No hay nada imposible para Dios. Dios quiere darte fuerzas. Dios quiere darte nuevas fuerzas. Dios chayak'bot ya'i ach' yip li avo'ntone. Pero tú acércate a él también. Dios conoce por lo que tú has pasado. Dios xojtikin k'usi li problema jelabemot o talale. Dios xojtikin buy li avok'emote. Dios xojtikin buy avatoj avo'nton. Dios xojtikin buy li ol avikats akuchoje. Y el Señor te dice: ven, deja tu carga, iktao komel li avikatse. No te lo vuelvas a llevar. Te quiero dar una carga ligera. Sikit avikats chakak'bot ech'el. Mu'yuk ol ta kuchel. Mu'yuk ol ta ikatsinel. Es una carga que te va a permitir poder moverte libremente, que te va a permitir ver la gloria de Dios. Oh Señor, oh Jesús, si tan solo tocare el borde de tu manto. Oh, sí. Dilo conmigo, porque delante de ti. Sí, Señor. Delante de ti, Señor, yo solo soy un necesitado el día de hoy de tu presencia. Necesito, Jesús, de tu presencia. Que los cielos se abran para mí, Señor. Quiero sentir el toque de tu Maestro. Quiero sentir el toque de tu presencia, Jesús. Ese toque indescriptible, ese toque maravilloso, Jesús, que no lo puedo describir con palabras, que solamente, Jesús, me quebranta el corazón. Ven al taller del Maestro. Tal vez ni siquiera sepas qué le quieres decir a él. Tal vez mu xana' k'usi chavalbe ti Kajvaltike. Pero acércate a él, que él está pasando por aquí. Así esta noche, hoy, como un pueblo, Señor, queremos. Toca su manto, toca su presencia. Y muchas cosas bonitas va a hacer contigo. Oy k'usi alak' sba ta spas yabtel ta atojolal. Encuéntrate con él. Sí, te va a hacer llorar, te va a hacer gemir, te va a doblar, te va a arrodillar, te va, pero te va a transformar. Ta sjelot komel. Y el Maestro está aquí. La presencia de Dios te oy, nopol ta xjelav ta atojolal. Yalel xa nopol ta xjelav. Mu'yuk ta xasujot un, mu'yuk ta xayalbot ta persa me xi xapasne. No, pero nopol ta xjelav. Por si tú quieres, toca el borde de su manto. Él está pasando con un manto de misericordia. Tal vez vok'ol chava'i le avo'ntone. Extendiéndote a ti su amor, su perdón. Oy sk'an jelel. O sijil le avo'ntone. Él no te quiere ver derrotado. Él no te quiere ver abatido. Toj alak' sba, mi amado hermano, k'alal oy yuninal le avo'nton, chanopaj ta sventa le Kajvaltike. Como aquella mujer lo hizo. Es algo muy precioso. Es algo muy hermoso. Oh, Jesús. Es algo muy precioso. Oh, Jesús. Livi oy le ateklumal le Kajval. Jelav nopol. El Maestro de Galilea está pasando por aquí. El Maestro livi oy ta xjelave, xbechet sk'ob, much'u ta sk'an pikel komele ta spik komel, much'u ta sk'an kajanbel komel sk'obe, ta skajanbe komel sk'ob, much'u ta sk'an ta spikbe sk'u'e, much'u ta sk'an ta stunes ese poder de Dios livi oye. Livi oy en este día. Ti latal ekne, hermano, ti latal ekne, iglesia, ti latal ekne, pueblo, mu jechuk xasut ech'el. Llévate este poder, esta doble porción del Espíritu Santo que el Señor tiene para ti. Cámbiame, dile. Transfórmame. Ven y llena, Dios mío, mi vida con tu presencia. Porque con tu presencia grandes cosas van a pasar en mi vida. Cosas que a mí me convienen, cosas que a mí me sirven, cosas, Jesús, que yo puedo restaurar, Jesús, mi vida conforme a tu plan. Mi vida puede ser restaurada conforme a tu voluntad. Maravilloso Jesús. Precioso Jesús. Precioso Jesús. Hermoso Jesús. Está pasando, está pasando. Está pasando, está pasando. Yakel ta xjelav. Mi xakol yu'un, chkal li Diose. Mi xapoxtaj yu'un, chkal li Diose. Esta mujer en tiempos antiguos, 12 años svokol, no uno, no dos, 12 años de estar enferma. Pero creyó en el Señor, la xch'un en el Señor. La xch'un en el Señor. Y el Señor que pasaba por ahí lo sanó. El Señor li'i oy talel también, kermanotak. Aquí hay un espacio consagrado. Aquí hay un lugar consagrado. Aquí hay un ambiente consagrado para la presencia de Dios. Oy chapal li lugar li'ie, chapal li banomil li'ie, sventa ta xjul talel ta sju'elal yutsilal ali Diose. El Señor te puede decir: Hijo mío, hija mía, tu fe te ha salvado, ve en paz. Ali xch'unel avo'ntone la skoltaot, kuxo ch'el, sutan ch'el un. Así te quiere decir hoy el Señor. Así te quiere decir el Señor. Oh Jesús. Oh Señor. Te alabamos, te bendecimos, Jesús. Y te glorificamos a ti, Señor. A ti nuestra alabanza y adoración por siempre y para siempre, Jesús. Te alabamos, Jesús. Te bendecimos, Jesús. Te alabo, te bendigo y te glorifico a ti, maravilloso Señor. Quiero darte alabanza y adoración por siempre y para siempre, Jesús, en esta preciosa hora. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Ahora, si tú quieres ser como Jairo, puedes llevar a Jesús a tu casa. Batik ta jna un. Puedes invitarlo a comer, puedes invitarlo a beber. Puedes invitarlo que te acompañe. Puede ser tu invitado especial. A mí me gusta recibir invitados en mi casa. Alak' sba ko'nton ta xka'i k'al ta xjul jula'al ta jnae, kermanotak. Ta xilo'ilaj xchi'uk, ta xkuch' vo' xchi'uk, mi oy ve'lil ta xive' xchi'uk. Me gusta. También Jesucristo puede ser tu invitado el día de hoy. Puedes invitarlo a tu casa y dile: Vamos a mi casa, Jesús. Batik ta jna, Jesús. Kolaval, uto, batik ta jna. Y el Señor es omnipresente, omnipotente. Buyuk no'ox oy, skotol xu' yu'un. Y xu' ta xchi'not ch'el ta na ta xkuxubil avo'nton en esta preciosa y hermosa hora, maravilloso, hermanos. Wow. Gracias, Jesús. Gracias, Señor Jesús. Te alabo, Jesús, te bendigo y te glorifico a ti, Señor. A ti te alabo y te glorifico a ti, Jesús. Gracias, Señor Jesús. Te amamos y te bendecimos a ti, Jesús. Te amamos y te bendecimos a ti, Dios mío. Y te amamos con todo nuestro corazón. Amén, amén. Amén, Jesús. Amén. Amén. Ven y llena esta casa con tu gloria. Xkuxet ko'ntontik, hermanotak. Solamente el Señor puede permitirnos esta paz, esta presencia de Dios, kermanotak. No lo podemos encontrar en ningún lado. Mu'yuk bu xu' jtatik yan, mis amados hermanos. Solamente en la presencia de Dios, mis amados hermanos.